E hoa here mā, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Māuruuru iā ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra nā roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, roto ānei i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā te fare tāpeʻaraʻa, te fare maʻi ānei, te mau motu, ʻoutou atoʻa tē mātaʻitaʻi mai nei nā roto i te ʻāfata natirara. E mātou atoʻa i roto i teie ʻāfata rātio, te mau haʻapaʻo pitopito, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua mana hope iā tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Māuruuru atoʻa, e mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou mau niuniu, ʻa niuniu noa mai i roto i teie nūmera 49 45 89 60. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai. E hou tātou haere atu ai i tā tātou mau uiuiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻaoti noa atu au i te tahi pureraʻa nō tātou, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua, Iehova, ʻoe te Atua i te raʻi teitei, ʻo tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Māuruuru ā mātou iā ʻoe i teie nei mahana ʻāpī, tā ʻoe ā e hōroʻa faʻahou mai te hau maitaʻi nō ʻō mai iā ʻoe ra e tō mātou Atua. Tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru, e haʻamaitaʻi atoʻa iā ʻoe. Nō te mea, tē tiaʻi ra ʻoe iā mātou i te mau taime atoʻa, o te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. Māuruuru e te Atua, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou, ʻia ʻāmui atoʻa mai ʻoe i roto pū iā māua, Pāpā Viri ānei. E ʻia parahi mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto pū iā mātou pāʻatoʻa, nō te vauvauraʻa i tā ʻoe nei haʻapiʻiraʻa tāpati, te Atua tō mātou Atua ē. ʻIa vai mai ā te here, te hōʻēraʻa, e te maitaʻiraʻa i roto i tā ʻoe nei haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe maitaʻi te mau taʻata e faʻaroʻo i te mau parau atoʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e aha te mea e hinaʻarohia ra nō tātou i teie mahana, ʻia maitaʻi atu ā tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira tō mātou Fatu, Iehova ē, fāriʻi mai iā ʻoe tā mātou pure. Nā roto ā i te iʻoa o Ietu Metia, pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Hou tātou haere atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē ani ra vau iā ʻoe Pāpā Viri. ʻIa ora na faʻahou tāua i teie mahana ʻāpī. Noa atu ā ē ʻo tāua noa, tē vai atoʻa ra te Atua i pīhaʻi iho iā tāua, ʻere ānei. Te uiraʻa, tē hinaʻaro nei au ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ʻoe i te mau haʻapiʻiraʻa tā tāua i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻia nehenehe noa mai ʻoe ʻia ʻāparau riʻi noa mai ʻoe, te mau parau atoʻa i ʻāparauhia e tāua inanahi nei. E, parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tā tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻAita tāua e nehenehe e hōroʻa taʻatoʻa atu i te parau tā tāua i ʻāparau inanahi ra. E rave noa mai tāua i te tahi hiʻoraʻa, ʻia au paʻi i terā parau i te huru o Nehemia. Nehemia, ʻo te mea maitaʻi ā tāna e au ʻia rave nō teie nūnaʻa o tā te Atua i pūpū mai roto i tōna rima, ʻia nehenehe teie nūnaʻa ʻia arataʻihia mā te ʻāfaro e te maitaʻi, ʻia au i te tītauraʻa tā te Atua i tītau mai iā Nehemia, ʻia faʻaara atu i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te mea tā te Atua e hinaʻaro ʻia rave teie nūnaʻa nei. E nā roto i te reira huru hiʻoraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te ʻite, ʻaore rā, te tahi faʻanahoraʻa i roto i te rima o Nehemia, nō te faʻahoʻi roa i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i mūtaʻa iho. E i roto i te puta Teuteronome, i te pene 28, mai te ʻīrava hōʻē e tae atu i te ʻīrava ono, i reira tātou e ʻite ai ē, e aha paʻi tā te Atua i tītau ra i teie nūnaʻa ʻia rave. I roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra ē, ʻia tiʻa iā ʻoe ʻia faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, e i te rave i te haʻapaʻo, e i te mau parau atoʻa tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō te Atua ra tō Iehova iā ʻoe i reira i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Roto i teie manaʻo nei, nā Mōte teie parau pāpaʻi i roto i te Teuteronome, pene 28, mai te ʻīrava hōʻē haere atu ai. ʻO te manaʻo ra te reira, tā Nehemia i tuʻu atoʻa i mua i te mau taʻata tā te Atua i hōroʻa i te tiʻaʻauraʻa i roto i te rima o Nehemia, nō te arataʻi maitaʻiraʻa i teie nūnaʻa. E i roto i teie ʻīrava hōʻē tā tātou e taiʻo mai nei, nā ʻō ra ē, ʻia tiʻa iā ʻoe, i te faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, i te raveraʻa e te haʻapaʻoraʻa i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō te Atua ra tō Iehova iā ʻoe i reira, i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Te auraʻa tē hinaʻaro nei ia te Atua e faʻateitei i tōna nūnaʻa, iā ʻĪteraʻera, ʻia rave ʻo ʻĪteraʻera i te mau mea atoʻa tā te Atua i pūpū mai iā rātou ʻia rave, e maitaʻi nō ʻĪteraʻera i mua i te aro o te Atua, e riro atoʻa te reira maitaʻi, te ʻōpere atoʻa nā niʻa i te mau nūnaʻa atoʻa e rave rahi. ʻEre? Mai te peu e hiʻo mai tātou i niʻa i te parau nō te pupu taʻata i māʻitihia e te Atua. Te pupu taʻata i māʻitihia e te Atua, i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ʻo te nūnaʻa ʻĪteraʻera ia. I teie mahana, ʻeiaha e ʻĪteraʻera i te pae tino, ʻua māʻiti atoʻa te Atua i tōna pupu taʻata iā ʻĪteraʻera i teie mahana, ʻĪteraʻera rā i te pae vārua. Teie nei, nā roto i te reira vairaʻa, mea ʻē paʻi te faʻanahoraʻa i faʻanahohia i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, mea ʻē te faʻanahoraʻa i faʻanahohia i roto i te anotau, ʻo teie tau tā tātou e ora nei. I roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, e faʻaorahia te taʻata nā roto i te ʻohipa. ʻEre? Te ʻohipa, e aha te ʻohipa? Te auraroraʻa ia i te tahi mau faʻatureraʻa tā te Atua i vaiiho mai, ʻia nehenehe te taʻata ʻĪteraʻera i terā tau ʻia haʻapaʻo. ʻIa au ia i teie manaʻo tā tāua i taiʻo mai nei, e i teie mahana, ʻaita te parau nō te haʻapaʻoraʻa i taui, terā rā, ʻaita paʻi ia tātou e faʻaorahia i teie mahana nā roto i te ʻohipa, nā roto rā i te aroha o tō tātou Atua iā tātou, ʻere? Mai te peu ē, ʻua faʻaorahia te taʻata i teie mahana nā roto i te toto o Ietu, e haere ia tātou iā Ietu ra i teie mahana. E ʻo te parau faʻahiahia tā tātou e au ʻia parau i teie mahana, maoti rā te parau ia nō Ietu. ʻAita atu e parau rahi tā tātou e au ʻia parau i teie mahana, te faʻateiteiraʻa i te iʻoa o Ietu. ʻIa parau i te parau nō Ietu. Nō te mea, ʻia au paʻi i roto i te tahi manaʻo tā tātou e faʻahiti ra, tā tāua e faʻahiti inanahi ra, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava mātāmua ia teie tātou. ʻEiaha tātou e faʻaea i te faʻahiti i teie mau parau, ʻere? I roto i te ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6 e haere atu ai, terā paʻi parau ē hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. Terā parau ē, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ʻo te ʻevaneria ia tā tātou teie mahana, tā tāua e taiʻo nei, i roto i teie puta. E puta faʻahiahia teie puta. Te vāhi peʻapeʻa rā, tuahine Ana, i teie mahana, tē vai nei te tahi pae, ʻaita rātou e haʻafaufaʻa faʻahou ra i teie puta, ei puta arataʻi i tā rātou tiʻaturiraʻa. Mea au aʻe nā rātou e nehenehe i tō rātou mau manaʻo, e te reira ia te mea. ʻAita tātou e faʻahapa ra. Terā rā, tē peʻapeʻa ra tātou, nō te mea, hōʻē ia tuhaʻa i roto i te Atua ra, ʻo teie e faʻaruehia nei i te hiti. ʻEre? E tātou i teie mahana, mai tā tāua hoʻi e paraparau inanahi ra, i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ʻia maitaʻi roa anaʻe te hōʻē taʻata, maoti rā, e au iāna ʻia haʻapaʻo i te mau faʻatureraʻa, tā te Atua i hōroʻa. ʻIa au atoʻa hoʻi i teie tā tāua e taiʻo nei. Tō paʻi teie manaʻo ē, ʻia tiʻa iā ʻoe ʻia faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, e ʻia rave, e te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō te Atua ra tō Iehova iā ʻoe i reira i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Mai te peu e haere mai tātou i roto i te faʻateiteiraʻa i te Atua i roto i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Teie nei, e ui paʻi ia tāua. ʻO te nūnaʻa ʻĪteraʻera noa ia tē faʻaorahia, terā nūnaʻa ʻĪteraʻera i te pae tino tā te Faufaʻa Tahito i hōroʻa mai. E tātou, tātou e nūnaʻa māʻohi tātou. E ʻō atoʻa ānei tātou i roto i terā nūnaʻa e faʻaorahia nō te mau fenua atoʻa? E, e ʻere rā i te ʻĪteraʻera i te pae tino, ʻĪteraʻera rā i te pae vārua, tāmāhia nā roto i te toto o Ietu Metia. ʻEre? Te tahi paʻi ia tuhaʻa tā tāua e nehenehe e paraparau, mai tā tāua i faʻaoti inanahi ra, i roto i te taime putuputuraʻa, i ʻore ai ʻo Nehemia e fāriʻi i te feiā, ʻo Nehemia, ʻo vai teie nā mua iā Nehemia? ʻO Etera. ʻO Etera, e parau ra ē, i rave ai ʻia nehenehe, ʻia tiʻamā te tiʻaturiraʻa a te mau taʻata ʻĪteraʻera e tō rātou Atua, e ʻaita te nūnaʻa rāpaeʻau, nūnaʻa rāpaeʻau e fāriʻihia ʻia faʻaō mai i roto i teie putuputuraʻa. Maoti rā, ʻo te nūnaʻa noa, ʻo tei ʻāʻāhia e Iesu i te pane, e te māʻa paʻia, e te pape. Te auraʻa, ʻo te feiā noa, ʻo tei hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa, nā roto i te parau a te Atua, e ʻo te feiā anaʻe ʻo tei tāmāhia rātou i roto i te toto nō te tāmāraʻa, ʻere? Teie nei, ʻua riro paʻi ia terā mau parau, ei faʻahiʻoraʻa iā tāua i teie mahana, e aha paʻi ia te huru tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, i mua i teie mau faʻaitoitoraʻa e ravehia mai nei e Nehemia. Te paʻi ia manaʻo. Māuruuru maitaʻi, Pāpīviri. Te auraʻa ra, e au paʻi ia tō tātou nūnaʻa ʻia faʻaitoito, ʻia nehenehe hoʻi ʻia heheu i te parau a te Atua. ʻAita atu. E, ʻaita atu, ʻaita atu e fā. ʻAita atu e fā. Nō te mea teie hoʻi Atua maitaʻi, e nehenehe ai tātou e ora. Māuruuru maitaʻi. Haere ā tātou i mua. Te parau ia nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana piti. Te parau ia nō te ʻaroraʻa a Nehemia. ʻIa ora. Te aʻoraʻa a Nehemia. Nā hea ia tāʻatihia te mau ʻohipa i tupu, e aha te mau rāveʻa e nehenehe ai ia ʻauhia paʻi tō tātou nūnaʻa te topa noa ra i roto i te pipi. E aha paʻi te mea tā tātou teie mahana e rave nō tō tātou huaʻai tamariʻi i a muri mai. E parau rahi terā e ʻatutu ra i teie hepetoma, i hoʻi mai paʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa tātou e parahi nei i Pōrīnetia nei. Te manaʻonaʻo ra te feiā faʻatere o tō tātou fenua. Te manaʻonaʻo ra te feiā arataʻi pae faʻaroʻo. Nō te mea tē ʻūʻana noa atu ra teie peu, e ʻāfaʻihia mai te mau rāʻau taʻero nā rāpae ʻau mai, e tē ō nei tō tātou feiā ʻāpī i roto i terā faʻanahoraʻa i teie mahana. E aha paʻi tā ʻoe faʻanahoraʻa nō te feiā ʻāpī? Haere noa ʻoe i te pureraʻa mītera, e oti ā, tō mua atu hepetoma haere, ʻaita atoʻa tā ʻoe rāveʻa atoʻa nehenehe e ʻāfaʻi mai i roto i teie mau taʻata i ʻimi nei i te rāveʻa ia nehenehe te parau nō te rāʻau taʻero ia iti mai i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia, e rāveʻa tā ʻoe, ia au paʻi ia i terā manaʻo tā tāua e faʻahiti ana nei ra, i roto i te Taramo 127 e te ʻīrava hōʻē, nā paʻi parau e nā ʻō ra, ia ʻore Iehova ia patu i te fare, e patu ra faufaʻa ʻore tā te feiā patu fare. I roto i te ʻīrava nei, e hiʻo na e tātou, mai te mea ra e, tē hōroʻa mai ra te Pīpīria i te tahi hiʻoraʻa. E i rāveʻa hōʻē roa ia nehenehe teie mau fifi i ō tātou nei te āraihia, maoti rā, e au ia tātou ia hōʻē tō tātou manaʻo. Ia horo i niʻa i te parau nā te Atua, ʻaita atu rāveʻa nehenehe ai te mau fifi ia ʻore. Terā rā, i roto i teie manaʻo tāʻu e faʻahiti nei, ia au iho ā ia i te mea tā tātou i tuatāpapa na, mai te taime mai e tae roa mai i teie mahana, tē ō atu ra tātou i roto i te mau taime i hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻere? Nō te aha vau e parau i teie parau, nō te mea, ia au i te faʻahitiraʻa manaʻo a te perofeta Taniera, i roto i te Taniera i te pene piti e te ʻīrava e 44. Nā ʻō ra paʻi te perofeta Taniera, ia tae i te anotau taua mau ariʻi ra, te Atua e faʻatupu ai i te hōʻē pāteria, e ʻore roa e mou, e mou teie, e vai ra terā e a muri noa atu. Ia tae i te tau o taua mau ariʻi ra, te Atua e faʻatupu ai i te hōʻē pāteria. Teie pāteria, te tītauraʻa ia te mau taʻata tere tē tiʻa noa atoʻa i teie mahana, ia nehenehe rātou ia tomo i roto i teie pāteria ʻāpī tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. Teie ao tā tātou e parahi nei, teie fenua o Tahiti nei, tē vai ra te taime e huri te Atua i te mau ʻairaro, e te raroraʻa e huri mai, ia haere ʻoe i terā taime manaʻo ai ʻoe, ʻere? Roto i te fifi e ʻitehia nei tō tātou fenua i teie mahana, e haʻamata nā mua roa, nā niʻa iho i te mau tiʻa e arataʻi ra i te nūnaʻa, ʻere? Te mau ʻorometua ānei, te mau tiʻa tono ānei, te mau rahi te mau tiʻaraʻa. Teie nei, mai te peu e tē ʻūʻana atu ra te parau nō te puipuiraʻa i te ʻavaʻava taʻero. I niʻa i tō tātou. E ō mai teie mau parau roto i teie mau manaʻo tā tāua e ʻite nei. Pāpū maitaʻi. Teie nei, ia tāmata ana e te hōʻē taʻata ʻāpī i te ʻavaʻava. Ia champion anaʻe ʻōna i te ʻavaʻava. E ani mai te ʻavaʻava ia ana te tahi mea pūai atu ā. Haere i niʻa i te paka. Mea te vera paʻi terā hiaʻai, hiaʻai nui. Haere i niʻa i te paka. E ia tae anaʻe i niʻa i te paka, ʻaita anaʻe e maha faʻahou i niʻa i te paka, haere i niʻa i te ice. E ʻaita anaʻe e maha i niʻa i te ice, haere i roto i te ʻāpoʻo. ʻEre? Nō te mea, pauroa te haʻamataraʻa te mau ʻohipa mea nā niʻa mai te ʻavaʻava. Teie nei mea faufaʻa atoʻa ia tātou ʻia fāriʻi paʻi te tahi mau tino mai teie te huru. Mai te peu e tiʻa rātou ra te tiʻaʻauraʻa i te parau nō te rāveʻa nō te faʻaʻoreraʻa i te puhipuhi i te ʻavaʻava, haere i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. ʻEre? Nō te mea, mai te peu e ʻaita, e ani te ʻavaʻava i te paka, e ani te paka i te ice, e ani te ice i te ʻāpoʻo. ʻEre? Te hopeʻaraʻa i ʻoutou i te ara. Ora. Teie nei, i roto i teie manaʻo tā tāua i teie nei, i hoʻi mai tāua i roto i te Nehemia i te pene 13, e te ʻīrava piti ʻahuru mā toru, ʻere? 23, e tae atu i te ʻīrava 25. Nā ʻō ra paʻi nei ē, e ʻite atura hoʻi au i taua mau mahana ra i te ʻĀti Iuta, ʻua faʻaipoipo i te vahine Atatota, e te vahine Amona, e tō Moapi. E ʻua parau Atatota hoʻi tā te tahi pae ra parau, e taua mau tamariʻi ra, ʻaita atura e tiʻa ʻia parau mai i te parau a te ʻĀti Iuta. Tā te tahi pae ra, e tā te tahi pae. I roto i te ʻīrava 25, ʻua ʻavau atura vau, e ʻua aʻo atura vau ia rātou, e ʻua pāpaʻi au i te tahi pae, e ʻua hahae i tō rātou te tahi pae rouru, e ʻua faʻatapu atura vau ia rātou i te tapu i te Atua, nā ʻō atura. E ʻeiaha ʻoutou e hōroʻa i tā ʻoutou mau tamāhine, nā tā rātou mau tamaroa. E ʻeiaha hoʻi ʻoutou e rave i tā rātou mau tamāhine, nā tā ʻoutou mau tamaroa, e nā ʻoutou iho. Te auraʻa ia, te mau tiʻa atoʻa ia tō roto, te mau feiā faʻatere. E nehenehe e parauhia mai te reira te huru. ʻEre, mai te peu e te parau ra ʻo Nehemia, te parau e te mātaʻitaʻi ra ʻo Nehemia i te ʻohipa i tupu ra i roto i te nūnaʻa tāna e arataʻi ra. Teie nei i hoʻi mai tātou i niʻa hoʻi i te parau nō teie mau taʻata rāpae paʻi e ō mai, ʻo tei faʻaipoipo i te tāne ānei, te vahine ʻĀti Iuta, nō roto mai te ʻōpū Atatota, e te ʻōpū Amona, e te ʻōpū o Moapi. Teie nei, i nanahi ra te paraparau ra tāua ē, ʻaita paʻi teie mau ʻōpū e fāriʻihia i roto i te ʻāmuiraʻa. Teie nei, te mea atoʻa ia tā Nehemia e ʻite ra i ʻō nei, te faʻaōhia mai nei, ʻeiaha te faʻaōhia mai nei, ʻua ō mai te tahi mau taʻata nō roto mai teie mau ʻōpū i roto i te ʻāmuiraʻa, rururaʻa, ʻere? Teie nei, te parau ra tāua i nanahi ra, ʻaita paʻi teie mau ʻōpū, te ʻōpū nō roto mai i ʻĪteraʻera. E, parau mau, e ʻere iho ā rātou nō roto mai te ʻōpū ʻĪteraʻera. Nō te mea, teie mau ʻōpū, e ʻōpū teie nō roto mai iā Rota. ʻEre? Mai iā Rota, te taʻotoraʻa nā tamāhine a Rota i tō rātou iho metua. Fānau mai nei teie mau ʻōpū. Teie nei, e ʻere iho ā ia rātou te ʻōpū nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E ʻōpū fētiʻi rā rātou, nō te mea ʻo Rota, tōna metua, e fereaʻia nō mea, nō Aperahama. Teie nei fānau mai tā te fereaʻia o Aperahama, ʻo Rota. Teie nei, e auraʻa fētiʻi ia nō te tāʻamuraʻa i ʻĪteraʻera, parau mau, e ʻere iho ā rātou te ʻōpū ʻĪteraʻera, e auraʻa fētiʻi rā, nā niʻa i te parau nō te fētiʻi rā. E nehenehe ai rātou ia, mea rahi roa, mea rahi roa te tāfifi ra ānei, mai te peu e nā reira tāua, e ʻere hoʻi tāua te ʻaivānaʻa, te mea noa te roaʻa mai ia tāua, teie ia tā tāua e faʻanaho nei. Teie nei, i haere mai tāua i roto i te ʻīrava 25, nā ʻō ra paʻi nei ē, ʻua ʻavau atura vau, e ʻua aʻo atura vau ia rātou, e ʻua pāpaʻi au i te tahi pae, e ʻua hahae i tō rātou rouru, e ʻua faʻatupu atura vau i tā rātou i tapu i te Atua ra, nā ʻō atura. E ʻeiaha ʻoutou e hōroʻa i tā ʻoutou mau tamāhine, nā tā rātou mau tamaroa, e ʻeiaha hoʻi ʻoutou e rave i tā rātou mau tamāhine, e nā tā ʻoutou mau tamaroa, e nā ʻoutou iho. I ʻō tāua e fifi, e faʻaueraʻa teie nō ʻō mai te Atua ra, ʻia parau iā Nehemia, ʻia parau atu iā ʻĪteraʻera. E aha ia tō tāua manaʻo, te tuahine Ana? Te vai nei te tahi mau taʻata i roto i tā tāua tiʻaturiraʻa i teie mahana. E faʻaroʻo ʻē tā te tāne, e faʻaroʻo ʻē tā te vahine. I au paʻi i roto paʻi i teie hiʻoraʻa i teie poʻipoʻi nei, e aha ia tō ʻoe manaʻo? Mai te peu ē ʻua tae tātou i niʻa i te piʻiraʻa tā Nehemia e faʻatae mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. E huti ia tātou i tō tātou reva i niʻa mā te parau ē, ʻa hoʻi atu ra i tō ʻoe metua ra, nō te mea te parau ra te Pīpīria, mai terā, mai terā, eʻita e au ia i te tamariʻi ʻĀti Iuta ʻia faʻaea i te vahine nō rāpae au. E aha tō ʻoe manaʻo, te tuahine? Ani, E te parau paʻi e, mai nō tō ʻoe manaʻo. Te vāhi e tano mai te reira. Mai te peu ʻua here mau te taʻata i teie nei vahine. E ʻa parau atu ai ʻoe, ʻa hoʻi i tō ʻoe metua. E vai e hoʻi fifi rahi i roto ia rāua. Nehenehe ia te tahi, nā hea ia ʻua parau na, E, nehenehe e tupu mai te tahi, nā hea ia ʻua parau na, te tahi fifi rahi i roto ia rāua. Nō te aro ai ia rāua e rāua iho. Nehenehe paʻi, te tahi taime, nehenehe e parau ē, e tupu ia te tahi, te tahi. Mai te reira. Nehenehe e tupu ā. Nō te mea ʻua here paʻi rāua ia rāua. I roto rā te faʻanahoraʻa a te Atua, te hinaʻaro nei ʻōna e parau ia Nehemia, ʻia faʻaea roa terā mau faʻanahoraʻa, i te rave faʻahou. ʻOia mau. E, Samuela, mai te peu ʻua ʻite ʻoe e haʻapaʻo ra i roto ānei i te Roma, ʻaore rā, i roto ānei i te puta ʻOhipa. Te faʻahiti ra paʻi terā tuhaʻa parau ē, e moʻa paʻi te tāne tiʻaturi ʻore i te Atua, nā roto i te tiʻaturiraʻa a te vahine. E moʻa hoʻi te vahine nā roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua a tāna tāne. Te auraʻa, i roto i te anotau faufaʻa tahito, teie ia tā tātou e ʻite nei, tā tāua e ʻite nei i te poʻipoʻi. E aʻoraʻa teie, tā te Atua e faʻatae mai ra ia Nehemia, ʻia nehenehe ʻia faʻarahihia teie mau parau, i mua i te aro o te nūnaʻa. ʻIa hoʻi mai rā tāua i roto i te anotau te faufaʻa ʻāpī, teie tau tā tātou e ora nei, ʻaita e fifi ra nō te taʻata teretetiano ʻo tei haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, mai te peu ē, e hoa tāne tōna, ʻaore rā e hoa vahine ʻo tei ʻore haʻamau i te tiʻaturiraʻa, hōʻē ā e te tiʻaturiraʻa tā tāna tāne tiʻaturiraʻa. ʻIa vai noa rāua mā te here, e moʻa hoʻi te vahine i te tāne ʻo tei haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻere? Terā ia te tahi manaʻo nō teie taime, e mea rahi ā te manaʻo e Mea rahi te manaʻo, Pāpī Uiri. E aha paʻi ia te hiʻoraʻa nō tātou paʻi teie mahana, i roto paʻi teie, teie paʻi ariʻi nō Iteraera, ʻo Toromona. Te faʻahiʻo mai ra paʻi te reira faʻanahoraʻa, ʻo tātou atoʻa nei teie mahana, Pāpī Uiri. Nō te mea, ʻa tahi, ʻaita hoʻi e auraro nei te faʻaueraʻa a te Atua. Te piti, parau ē nō ʻōna i tōna iho hinaʻaro, e faʻaoti nō ʻōna tōna iho hinaʻaro. Te ʻohipa ia e tupu ra, e tātou teie mahana, tē nā reira atoʻa nei tātou. E mai te peu ē, e haere mai tāua i roto i te puta a te mau Ariʻi 1, mau Ariʻi 1, te pene 11. Nā ʻō ra paʻi nei ē, hinaʻaro atura te ariʻi ra ʻo Toromona i te vahine ʻēʻē, Ā, i roto i ʻāpiti hepetoma i maʻiri aʻe nei, teie nei, ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō te tuhaʻa nei. Te ʻōpani ra, te ʻōpani ʻetaʻeta ra te Atua, i tāna mau tamariʻi ʻia faʻaea i te mau vahine ʻēʻē. Teie nei, i hiʻo mai tāua i roto i te puta a te mau Ariʻi, mau Ariʻi 1 te pene 11, e te ʻīrava 1, e taiʻo atu i te ʻīrava. Nā ʻō ra paʻi nei ē, hinaʻaro atura te ariʻi ra ʻo Toromona i te vahine ʻēʻē. E rave rahi. ʻAore aʻera i haʻapaʻo i te tamahine a Faraʻo anaʻe ra. ʻO tā te ʻāti Moapi, e te ʻāti Amona, e te ʻāti Etoma, e te ʻāti Titona, e te ʻāti Heta. Nō te mau fenua tā Iehova i parau mai i te tamariʻi a Iteraera ra, ʻeiaha ʻoutou e haere atu i roto ia rātou ra, ʻeiaha hoʻi rātou e haere i roto ia ʻoutou na. E riro i te faʻafāriuhia e rātou tō ʻoutou ʻāʻau ʻia peʻe i tō rātou mau atua. ʻUa riro roa ia ʻo Toromona, tō Toromona ʻāʻau ia rātou. Mai te peu ē taiʻo ʻāfaro nō tāua i niʻa iho i te ʻīrava, e mea māramarama maitaʻi te ʻīrava, ʻere? ʻUa manaʻo te ariʻi ʻo Toromona, ʻōna te ariʻi e faʻatere ra i te reira tau, i te rave i te mea tā tōna ʻāʻau e faʻatupu ra. ʻIa rave anaʻe te ariʻi i te hōʻē mea i te reira tau, ʻaita tā ʻoe, ʻaita tā te tōmite e parau, ʻaita tā ʻoe e parau. Nāna anaʻe e faʻaoti. Nāna anaʻe e faʻaoti, ʻere, e hiʻo tātou i te parau nō te mau ariʻi ʻo tei faʻatere mai i roto i te ao tā tātou. I roto i te mau ariʻi ʻo tei faʻatere mai i roto i te anotau o te faufaʻa tahito, mai te ariʻi Nepukaneta, te parau tāna e parau, terā hoʻi ia, te faʻaotiraʻa tāna e faʻaoti, terā hoʻi ia, ʻaita tā ʻoe e parau. ʻOia atoʻa ia i teie ariʻi ʻo Toromona, ʻua rave ʻōna i te tahi mea ʻē atu i tā te Atua i parau iāna e ʻeiaha, e riro atura tōna mea ra, ei ʻāpoʻo nōna. E? Terā, e hiʻo mai paʻi ia tāua i te mau tupuraʻa manaʻo i muri iho, e rave anaʻe te ʻiteraʻa ē, e aha atura te pae hopeʻa o teie ʻōpuaraʻa, tā te ariʻi Toromona e rave i roto i tōna oraraʻa. Nō te mea, teie ariʻi e Pāpī Uiri, e ʻere paʻi hōʻē noa vahine. Mea rahi teie vahine tāna i faʻaea, e 700, e 700 āna vahine, e hui ariʻi anaʻe teie mau vahine. E te vai atura tōna mau, e nehenehe e parau e 300 mau tāvini vahine. Ā, mea rahi, ʻoia hoʻi e taʻata faʻahiahia roa i teie nei ao. E tei iāna teie mau vahine taʻatoʻa. Nō te mea, i roto i te hiʻoraʻa a Nehemia, e ʻite roa atu ʻoia e ʻāfaro ra i teie mau faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi tāʻu e uiraʻa teie mau. Nō te mea, e fifi rahi paʻi teie. E tāmau noa ia teie nūnaʻa i te rave i teie mau ʻohipa. ʻAore rā, ʻia nehenehe ʻo Nehemia, ʻia faʻahoʻi ia rātou, te vāhi, nō reira mai rātou. Mea fifi, ā? Mea fifi, nō te mea te tiʻaraʻa o Toromona i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa ariʻi, e 700 āna vahine, e hui ariʻi anaʻe hoʻi rātou, e 300 i te vahine tāvini. E riro ʻē atu ra tāna ʻāʻau i taua mau vahine nāna ra. ʻAita paʻi teie mau vahine i riro ei arataʻiraʻa ia Toromona i te Atua. Ua riro te ʻāʻau o Toromona i teie mau vahine i faʻaruʻe ai ʻo Toromona tōna ʻātiraʻa e tōna Atua. ʻAita atoʻa, ʻaita tāua e nehenehe ia tūrama i niʻa iho i teie parau nei. Te mea rā tā tāua e au ia ʻite, te hahi ʻē ra ʻo Toromona i mua i te faʻaueraʻa tā te Atua i faʻaue, e au i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia faʻaipoipo i te mau tamahine hoa i roto i te ʻōpū ʻĪteraʻera. E mea rahi roa te mau hiʻoraʻa tā tāua e au ia hiʻo i muri mai, tē vai ra te hiʻoraʻa nō vaiho i teie tamaiti a Aperahama, e tē vai ra nō Isaaka, e tē vai ra Turea. E, i roto i teie huru hiʻoraʻa tā tāua e au ia ʻite mai, i roto i te parau nō te tamaiti a Isaaka, ʻoia hoʻi ʻo tei fānau mai ia Etau rāua ʻo Ietereʻa nei. E, tē ʻite ra ia tāua i ʻō nei, tē parau ra te metua ʻo Isaaka i tāna tamaiti ia, ʻoia hoʻi te, ʻia haere e ʻimi i te vahine nō roto iho i tōna ʻōpū fētiʻi. E ʻo te ʻohipa mau ia te reira o te tupu. Ua haere e ʻimi i te vahine, e i te rahi mai te vahine, vahine ia nō roto i te fētiʻi o te māmā. E mea nā reira ʻoia hoʻi te i faʻaea mai ai teie tamahine, e riro atu ai rāua e iho e i mua i te aro o te Atua, e fētiʻi rahi tei roaʻa mai, mai roto mai tō rāua tāʻamuraʻa ia rāua i mua i te aro o te Atua. Mea rahi atu ā, mea rahi atu ā te mea tā tāua e au ia ʻite i ʻō nei, ā? Paʻi te mau tuatāpaparaʻa ia nehenehe e faʻanahohia. Nō te mea ʻia hiʻo anaʻe mai tāua ia Nehemia. Te faʻahapa nō Nehemia i teie nei manaʻo. Nō te faʻaipoiporaʻa i teie mau feiā ʻānoʻinoʻi. Nō te mea teie mau feiā e mau ʻētene teie, ʻere ānei? Nō te mea teie mau feiā ʻaore i tiʻaturi i te Atua. ʻUa mātau nō rātou i te haʻamori i tō rātou mau atua ʻē. E, mea fifi roa, mea fifi roa, nō te mea te ʻōpuaraʻa a Nehemia, maoti rā, ʻia nehenehe paʻi ia teie mau taʻata ʻia riro ei haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E, nā roto i te haʻapaʻoraʻa a teie mau taʻata i te hinaʻaro o te Atua, e riro ai te Atua i te māuruuru ia rātou. ʻIa au ia i tātau i te aʻo ʻānei, i roto i te Teuteronome i te pene 28. ʻIa tiʻa ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te reo o te Atua i teie mahana, e riro ʻoutou i te paipaihia i niʻa, ʻia ʻite mai te mau fenua tō te ao nei. Te nūnaʻa teie tāʻatoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻateitei, nō te mea, mai te peu ē, e hinaʻaro te nūnaʻa o te Atua i te haʻapaʻo i te ture e te faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua. ʻEre? E, ʻua hōroʻahia mai teie mau hiʻoraʻa i mua ia tātou, i mua ia tāua, tā tāua ia e parau nei, nā roto i te mea tā tāua e nehenehe e parau, e ʻere tāua te ʻaivanaʻa nō nei i teie ʻohipa nei. Te reira, i roto i te mau parau tā tāua e ʻite nei, e nehenehe ia faʻatuea, i roto i te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae atoʻa mai ra ia tāua i teie mahana. Tātou i teie mahana, mai tā tāua hoʻi e faʻaʻite noa ana te ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻAita tātou i ʻite e aha te mahana e hoʻi mai ai tō tātou faʻaora ʻo Iesu Mesia. ʻAita tātou i ʻite e aha te matahiti. Te tohu nei teie mau taʻata, e te tāmau noa ra ia teie mau taʻata i te tohu, te tohu nei te tahi mau tino faʻaroʻo, e te tāmau noa ra ia rātou i te tohu, ʻa tohu e maʻiri atu te reira taiʻo mahana i muri, ʻaita te ʻohipa i tupu, ʻa tohu faʻahou. Nō te mea, ʻaita te manaʻo i haʻamauhia i roto i te parau a te Atua. ʻEre? ʻAhani te manaʻo i haʻamauhia i roto i te parau a te Atua, e nehenehe ia te mau taʻata ʻo te tāmau noa ra i te rave i te reira peu, ʻia ʻite ā te parau nō tō Iesu hoʻiraʻa mai, e tano hoʻi i roto i terā parau ē, nā Iesu e faʻahiti ra, ʻaita e taʻata i ʻite. ʻAita e tae noa atu i te Tamaiti a te Atua, ʻaita atoʻa ʻōna i ʻite. E tau metua anaʻe ra. Mai te peu ē, tē hōroʻa mai ra te parau nā te Atua i te tahi faʻahiʻoraʻa ia tāua i te parau nō te tau o tō mau ariʻi ra. ʻUa navaʻi te rā, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, teie ia tau tā tāua e ora nei. Te tau o tō mau ariʻi, teie ia tau. Teie nei, te toe ra ia te aha? Te toe ra te matahiti, te toe ra te ʻāvaʻe, te toe ra te mahana. Te reira, tei roto ia i te rima o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, e Papi Wiri. ʻIa taiʻo anaʻe mai paʻi atoʻa tāua e faʻatuati roa nei terā manaʻo tō ʻoe. Nō te mea teie mau tamariʻi, ʻua ʻānoʻi noa paʻi te feiā moʻa, e te feiā moʻa ʻore. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Teuteronome te pene 7, e taiʻo roa tāua, ā? Te Teuteronome te pene 7. ʻEiaha ʻoe e faʻaipoipo ia rātou. ʻEiaha ʻoe e hōroʻa i tō tamahine i tāna rā tamaiti. ʻEiaha hoʻi ʻoe e rave i tāna rā tamahine, nā tā ʻoe rā tamaiti. E riro hoʻi rātou i te faʻaruʻe i te mau tamariʻi ʻia ʻore ʻia peʻe mai iāʻu. E haʻamori i te mau atua ʻē ra. Nō te mea, e ʻite hoʻi te Atua e māuruuru teie mau faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻānoʻi atu te feiā moʻa i roto i te mau feiā e haʻamori ītoro. Te tumu ia ʻōna hinaʻaro e parau ia Nehemia, ʻia ʻimi ʻōna hōʻē rāveʻa, ʻia tatara mai teie mau tamariʻi i roto i te mau fifi atoʻa e vai ra i roto ia rātou, i roto paʻi i teie mau ʻētene. ʻIa nehenehe faʻahou paʻi rātou ʻia haʻamori faʻahou i te Atua. Mai teie paʻi tāna e parau nei, nō te mea e fifi rahi teie, i te hiʻoraʻa a Ezera e Nehemia, ʻaita paʻi teie nūnaʻa i māʻiti mai te mau taʻata e tiʻaturi nei i te Atua. ʻOia mau ānei, Pāpī? E, parau māuruuru, parau māuruuru, Teria. ʻIa hiʻo atu anaʻe paʻi tāua i roto paʻi i teie manaʻo tā Mōte faʻahiti i te parau nō te tiruvi, nā mua aʻe i te tiruvi, ʻere? Nā ʻō ra paʻi i roto i te puta Tenete te pene 6 e te ʻīrava 1. Nā ʻō ra e rahi roa aʻera te taʻata i niʻa iho i te fenua nei, e tā rātou mau tamāhine i te fānauraʻa. ʻUa hiʻo aʻera te tamariʻi a te Atua ra i te mau tamāhine a te taʻata nei, e te maitaʻi ra. ʻUa rave iho ra rātou i tā rātou i hinaʻaro, ei vahine nā rātou. Te ʻohipa ia te reira ʻo tei tupu nā mua aʻe i te taime tiruvi ra. Teie nei, nā roto i te reira ʻohipa, tē ʻite ra te Atua i te fifi tā te Atua i ʻore e māuruuru, ʻua ʻāfaʻi mai te Atua i te tiruvi i niʻa iho i teie nei ao, ʻere? ʻIa hiʻo anaʻe hia te ʻohipa e tupu nei ana, te ʻohipa e tupu nei i teie mahana i niʻa i tō tāua fenua. ʻAita atoʻa nei tō tāua fenua e ora i roto i te reira mau tāfifi i teie mahana. Mai te peu ē ʻua faʻautuʻa te Atua i te anotau ia Noa, nā mua aʻe ia Noa, e teie ia te mau ʻohipa e ʻitehia ra i te tupuraʻa, ʻaita atoʻa nei te Atua e faʻautuʻa ia tātou i teie mahana. ʻOia. Pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi ia. Nō te mea tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava i roto i te Tenete, te reira pene 6. ʻIte aʻera Iehova e ʻino rahi tō te taʻata atoʻa i te ao nei. Te ao nei. E. E te ʻohipa hoʻi paʻi e tupu nei i roto i tō tāua fenua, e te ʻitehia ra paʻi teie mau ʻino, ʻua ʻana roa. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē taeaʻe iāʻu ē, e pupuhi nei te ʻavaʻava e te paka, e ʻere ā ia mea ʻino roa. Nā ʻau te roa ʻia pāhono atu nei ʻoe iāna, ʻia paʻi faʻariro i te tino, ʻo tō tātou tino. ʻUa riro paʻi tō tātou tino e hiero nō te Atua. Nō te mea tē parau ra ʻoe, e ʻere te mea ʻino terā. Pau roa te mea atoʻa, mea ʻino ana. E tāhoʻa ai, e tāpae roa ai ʻōna i niʻa i te pō ē. I terā tā ʻoe e parau hoʻi ra iāna, ʻoe ra. ʻAita paha ʻōna e māuruuru mai ra iāʻu, ʻaita atoʻa ʻoe e parau ʻahotu. ʻAnei rahi roa mai ē. ʻOia. E. Te reira hoʻi te mea tā tātou e au ʻia parau, ʻere? Te mea ʻua hōroʻa mai tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati i te tahi mau manaʻo nō roto i te Tenete i te pene 1, mai te ʻīrava 1, pene 6, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 4. E, te tahi ʻāvaʻe hoʻi ʻua ʻite ʻoe e parau nei, nā ʻō ra e rahi roa aʻera te taʻata i niʻa iho i te fenua nei, e tā rātou mau tamāhine i te fānauraʻa. ʻUa hiʻo aʻera te tamariʻi a te Atua i te mau tamāhine a te taʻata nei, e te maitaʻi ra. ʻUa rave iho ra rātou i tā rātou i hinaʻaro ei vahine nā rātou. ʻĪrava 3, nā ʻō ra, ʻua nā ʻō aʻera Iehova, e ʻore roa tāʻu vārua e mārō i te taʻata nei e a muri noa atu. E taʻata hoʻi ʻoia, e teie nei, ʻo tō rātou puʻe mahana e toe nei, hōʻē ia 120 i te matahiti. Roto i te ʻīrava 4 ra tē nā ʻō ra ē, e ʻaito paʻatoʻa ʻatā tei te fenua nei i taua anotau ra. E a muri aʻera, ʻia rave hoʻi te tamariʻi a te Atua i te mau tamāhine a te taʻata ra, fānau iho ra tā rātou tamariʻi tamāroa, e riro atu ra rātou ei ʻaito, ei feiā tuiroʻo i tahito ra. ʻIte aʻera rā Iehova, e ʻino rahi tō te taʻata o te ao nei, e ʻua ʻino anaʻe te mau manaʻo atoʻa, e te mau ʻōpuaraʻa atoʻa o te ʻāʻau i te mau mahana atoʻa ra. E, mai tā tāua hoʻi e paraparau nei, e ʻaita ānei teie mau ʻohipa e haʻamata ra i te tupu i te ʻino i niʻa i tō tāua fenua i teie mahana, e? Mai te peu ē, te rahi ra te ʻino, e rahi atu ā taua ʻino ra i roto i teie mau taime i mua nei. ʻAita atu rā e teie mahana, ʻia nehenehe, ʻia faʻatupuhia te tahi araraʻa. Araraʻa i roto ia tātou nā mua roa, ʻia nehenehe teie parau, ʻia ʻōperehia. ʻIa nehenehe te taʻata o teie mahana, ʻia haʻamau i tō te tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i te Atua, ʻia faʻaea paha ia teie mau ʻohipa, teie mau fifi, e tāfifi nei teie mahana, i roto i te oraraʻa o te taʻata māʻohi. Tāpaʻo ia te tahi manaʻo ā. Māuruuru maitaʻi e Pāpīwiri, haere ā ia tāua i mua. I roto paʻi tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau nei paʻi ʻo Richard Davidson, te ʻōpuaraʻa i ʻEtene nō te faʻaipoiporaʻa e au ia, nā te taʻata e piti, ʻia hōʻē e faʻaroʻo te tahi, e atu mau tiʻaturi, tiʻaturiraʻa faufaʻa. ʻIa hiʻo mai tāua i teie nei mau parau atoʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E tō tātou hinaʻaro i teie mahana, ʻia vai hōʻē noa paʻi tā tātou mau tamariʻi i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa vai noa paʻi terā hōʻēraʻa faʻaipoiporaʻa, i roto iā rāua, i haʻapaʻo ia, ia taʻa ʻē faʻahou atu i rāpae. Teie mahana, teie mahana, te vai ra hōʻē haʻepōpōraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Teie hoʻi nā tamariʻi e piti, e haʻepōpōhia ra teie mahana. E, te vāhi ʻauaʻau paʻi, nō roto hoʻi paʻi rāua i te ʻĒtārētia. ʻEre ānei. ʻĀreʻa tō rāpae ra, mai te peu ē, e haʻepōpō mai tō te tahi, te tahi, e ʻite paʻi rāua e tūʻati. Nō te mea e hiʻo tāua teie mahana, te hinaʻaro o teie nā taʻata e piti, ia haʻepōpō rāua, e ʻite rā te tahi e fāriʻi, e te tahi fāriʻi, nō te mea, ʻĒtārētia ʻē tā rāua e piti atoʻa. I roto i teie mau faʻanahoraʻa e Pāpīwiri, e fifi rahi tō teie e ʻitehia nei, i roto i te oraraʻa. ʻOia. Fifi rahi e, teie fifi, nā te ʻutuāfare hoʻi e tātaʻi teie fifi. Mai te peu e te taʻata piri fātata aʻe ʻoia i te Atua, ʻōna paha te au ia tahi ki tahi rā ʻāvae mātāmua, nō te tāmataraʻa i te faʻatitiʻaifaro i teie tāfifiraʻa, tō rāua, tā rāua tāfifiraʻa. Nō te mea ʻeiaha ia moʻehia ia tātou, te hinaʻaro o te fētiʻi. Mai te peu e nāʻu te tamāroa, nā ʻoe te tamāhine. Tō tāua hinaʻaro, ia maitaʻi tō rāua, tō rāua ʻatiraʻa, i roto i tō rāua oraraʻa. ʻIa ʻore te mau fifi e tae mai. Terā rā te fifi e ʻitehia nei, nō te mea tiʻaturiraʻa ʻē tā te tāne, tiʻaturiraʻa ʻē tā te vahine. Eʻita te vahine e hinaʻaro e haere mai i roto i te tiʻaturiraʻa a te tāne. Teie nei nā hea tō paʻi. Teie nei, e faʻaea noa hoʻi ia te tiʻaturiraʻa i roto i te taʻata tātaʻitahi tāna e au ia tiʻaturi. ʻA hiʻo atu ai, i te ʻohipa nehenehe e tupu mai muri aʻe, ʻo vai te haere mai e ʻāpeʻe i te tāne, ʻaore rā te vahine, i muri iho i te parau nō te oraraʻa. ʻIa haere mai tāua i roto i teie nei, i te pene 24. ʻĪrava 3 e te ʻīrava 4. E, taiʻo roa mai paha tāua, nā roto i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 4. Te ʻahuru mā maha. E, 24. ʻĪrava 1, nā ʻō ra ʻua ruhiruhiahia ʻĀperahama, e ʻua rahi roa tōna matahiti. I haʻamaitaʻi na hoʻi Iehova ia ʻĀperahama i te mau mea atoʻa ra. ʻĪrava 2, ʻua parau atu ra ʻĀperahama i te tāvini paʻari, i tōna ra ʻutuāfare, tei iāna te parau i te mau taoʻa atoʻa nāna ra. ʻA tuʻu mai na i tō rima i raro aʻe i te hūmaha nei, e faʻatupu atu vau iā ʻoe ia Iehova ra, i te Atua o te raʻi, e te Atua nō te fenua atoʻa nei, ʻeiaha ʻoe e faʻataʻoto i tāʻu tamaiti i te tamāhine nō roto i te mau tamāhine a Tītānaʻana, tāʻu e parahi nei. ʻĪrava 4, e haere rā ʻoe i tōʻu ra fenua, e tōʻu ra fētiʻi, e rave ai te tahi vahine nā tāʻu tamaiti nā ʻĪtaʻata. ʻUa parau mai ra taua tāvini iāna ra, ʻo te ʻore hoʻi e tiʻa i taua vahine ra, ʻia peʻe mai iāʻu i teie nei fenua, e faʻahoʻi ānei au i tō tamaiti i te fenua nō reira mai ʻōna ra. Roto mai teie manaʻo nei, nā mua aʻe o ʻĀperahama e faʻaruʻe mai ai. Teie te tahi faʻaitoitoraʻa tā ʻĀperahama e tuʻu ra i mua i te aro te tāvini here roa hia e ʻĀperahama. Mā te parau atu i teie tāvini tāna i here, haʻamanaʻo ʻoe i tāʻu tamaiti. Nō te mea, ʻua paʻari tō ʻĀperahama, i fānau mai ai ʻōna i ʻĪtaata, ʻere? Teie nei, te vāhi tā ʻĪtaata e haere, ʻeita atoʻa ʻĀperahama e tae faʻahou. Teie nei teie ia tāna poroʻi e faʻatae ra i tōna tāvini paʻari aʻe, ʻia haʻamanaʻo i tāna tamaiti, ʻia ʻimi ʻoe i te vahine, nō roto iho i te ʻōpū fētiʻi, ʻeiaha rā e haere i rāpae au e ʻimi ai te vahine. Nō te aha, nō te mea te hiʻo ātea ra o ʻĀperahama, i te oraraʻa, e orahia ra i te reira tau. E mai te peu ē, i roto i te tau i muri mai ē, ʻua topa te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te tahi faʻatītīraʻa e rave rahi, e tāpaʻo faʻaʻite ia i te tahi tumu nō roto mai terā ʻatiraʻa te tāne e te vahine, ʻere? E, nā roto i te reira ʻatiraʻa te tāne e te vahine, e nehenehe, e te reira ʻatiraʻa mai te peu ē, eʻita e haʻamauhia, hōʻē ā te tiʻaturiraʻa, te tumu ia o ʻĀperahama i parau ai tōna tāvini ē, ʻa ʻimi mai te tahi vahine, nā tāna tamaiti nā ʻĪtaata i roto rā i te fētiʻi. Tāpeʻa ia te manaʻo, ʻia haere i roto i te mau vahine nō te ʻāti Tanaana. Māuruuru maitaʻi, Papi Viri. Haere faʻahou ia tāua i mua. E. E, i roto paʻi te faʻanahoraʻa a Nehemia. Tē faʻahiroʻa mai nei paʻi te Pīpīria, te mau rāveʻa atoʻa nō te tāpeʻaraʻa i tā tātou mau tamariʻi. E, ʻia nehenehe atoʻa paʻi ʻia faʻaʻoaʻoa ia rātou i roto paʻi i teie mau fifi e tupu nei i roto i tō tātou fenua. E haʻamanaʻo na tātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Noa atu ā paʻi te mau parau a te mau metua e parau atu i niʻa ia rātou. E ʻita hoʻi rātou e faʻaroʻo, e rave noa hoʻi rātou i niʻa i tō rātou mau hinaʻaro. E aha ia te mea tā tātou e tauturu i roto i te oraraʻa o tā tātou mau tamariʻi, i roto hoʻi i teie mau fifi rahi e tupu nei i tō tātou fenua, Papi Viri. E, ʻia ʻō nei mai tāua i roto i te Teuteronomi te pene 7 e te ʻīrava 3, ā. Teuteronomi te pene 7 e te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ʻo Mōte ē, ʻeiaha ʻoe e faʻaipoipo ia rātou. ʻEiaha ʻoe e māʻiti e hōroʻa i tō tamāhine nā tā rātou mau tamaiti. ʻEiaha hoʻi ʻoe e rave i tāna ra tamāhine nā tā ʻoe tamaiti. E riro hoʻi rātou i te faʻafāriu ʻē i tō mau tamariʻi, ʻia ʻore ʻia peʻe mai iāʻu, ʻia haʻamori i te mau atua ʻē ʻē ra. Tupu ihora te riri o Iehova ia ʻoutou, pohe ihora ʻoe i reira ra. Te tumu rahi. Ana, te tumu rahi, e, tē hinaʻaro te Atua e tāpeʻa i te tiʻamāraʻa o tōna mau tamariʻi i roto i te Metia, i roto i te Atua. ʻIa nehenehe teie mau taʻata, ʻo tē ʻāʻahi e niʻa i te parau nā te Atua, ʻia vai tāʻamu rātou i te Atua e tae noa atu i tā rātou hopeʻa ra. Mā te ʻimi i te faufaʻa e roaʻa mai nā roto i te ʻatiraʻa i tō mau tamāhine, e ʻo tē au ia rātou ʻia haʻapaʻo, ʻeiaha rā i rāpae ʻau ai te reira vai ra. Te paʻi ia mea tā tātou e ʻite i roto i te Teuteronomi te pene 7 ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4. Terā ia. ʻEiaha atoʻa ia mau ʻohipa, Papi Viri, te tumu o teie mau ʻohipa e tupu noa ai, e rave noa ai te tumu. E. Nō te mea, tā te ʻenemi hinaʻaro, te faʻahuru ʻē ia te feruriraʻa o te taʻata, ʻia ʻore paʻi te tiʻaturi faʻahou i te Atua. ʻOia. ʻO tā Nehemia rā hinaʻaro, te hinaʻaro nei o Nehemia, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia te mau tamariʻi i roto i te ʻāfaroraʻa mau, ʻia nehenehe faʻahou rātou, ʻia hiroʻa faʻahou terā tiʻaturiraʻa ē, tē vai ra te Atua, nō te faʻaora mai ia rātou i roto i teie mau ʻino rahi. ʻOia, mai teie hoʻi ia tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Torinetia 2 te pene 6. ʻIa ʻō ra tāua i terā parau, Torinetia 2 te pene 6 e te ʻīrava 14. I roto i teie ʻīrava nei, te ʻīrava mātauhia teie tāua. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻeiaha ʻoutou ʻia ʻāmui au ʻorehia atu e te feiā faʻaroʻo ʻore. E aha tō te parau tiʻa auraʻa i te parau tiʻa ʻore. E, e aha paʻi tō te māramarama auraʻa i te pōiri. Mea huru teiaha i te taime paʻi ʻia faʻahiti nei te ʻāpōtetoro Pauro paʻi teie mau parau ā. ʻEiaha paʻi te ʻatiraʻa o te taʻata faʻaroʻo i te feiā e ʻaita te tiʻaturiraʻa. ʻEiaha paʻi tō te faʻaroʻo au ʻore ra i te pōiri. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, e manaʻo teie nō te faʻaitoito faʻahou ra i te feiā tei rāpae ʻau i te tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamau te tiʻaturiraʻa i roto anaʻe i te Atua, e te Atua anaʻe tē au ʻia haʻamorihia, i roto paʻi ia i teie manaʻo tā tāua e ʻite nei, i roto i te faʻaitoitoraʻa o tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tāua i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, Papi Viri. Haere faʻahou tāua i mua. Nō te mea, mea huru ātea atoʻa tā tāua hora. E nehenehe faʻahou ā ʻia ʻimi faʻahou ā te mau rāveʻa atoʻa i roto hoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa, te parau hoʻi ia nō teie, ʻaita atu e, i te hiʻo ra, teie hoʻi ia e mau fifi, e tupu noa ra i roto i teie, i roto paʻi i teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera. E i roto atoʻa i teie mau ʻetene, ʻimiraʻa paʻi i te mau rāveʻa, ʻia faʻahahi ʻē noa paʻi i te feruriraʻa o tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻore ʻoia ʻia fāriu faʻahou i niʻa iho i te Atua. Teie nei, ʻua māʻiti ʻoia i te mau vahine, ʻia nehenehe, ʻahani rātou e māʻiti maitaʻi i te mau vahine e tiʻaturi i te Atua, ʻia hiʻo na ʻoe Papi Viri, e maitaʻi paha tō te roaʻa mai i roto ia rātou. Mai te peu e, ʻaita teie mau tamariʻi e hinaʻaro e faʻaruʻe i te ʻohipa o tā rātou mau metua i rave, e peʻe noa hoʻi ia rātou terā faʻanahoraʻa. I roto i te parau mau, mai te peu paʻi i teie mahana, i roto paʻi i te mea o tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai ra, ʻua parau anaʻe ia e pupu taʻata a te uta, e mau tamariʻi ia ʻo tē haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua. Teie nei, i roto i te mau ʻāʻamu e rave rahi tā tāua i taiʻo mai nei, te ʻōpani ʻetaʻeta ra te Atua i tāna mau tamariʻi ʻia faʻaea i te mau vahine rāpae. Teie nei, ʻua faʻaʻite tāua i te reira manaʻo i te ʻōmuaraʻa o tā tāua haʻapiʻiraʻa. Teie nei, e haʻapaʻo ia tō tātou manaʻo i teie mahana. Teie mahana, nā roto paʻi i te rauraʻa o te ʻāmuiraʻa, te faʻaipoiporaʻa tā tātou mau tamariʻi nei, i te mau tamahine, ʻaore rā mau tamaroa, e ʻaita rātou i te tiʻaturiraʻa. Te tahi atoʻa ia fifi e ʻitehia ra i teie mahana. Teie nei, nā hea tātou te faʻanaho i te reira vairaʻa, ʻia riro mai rātou ei hōʻē e tiʻaturiraʻa, hōʻē e haʻamoriraʻa, mau terā, ʻo te parauraʻa ia i te parau nā te Atua. E riro paha tētahi mau taʻata, ʻua haʻamau iho ā rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i tā rātou faʻaroʻo nō te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻaita hoʻi e rāveʻa. ʻA ʻite ia te taʻata fātata e te Atua, ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tōna tiʻaraʻa, ʻia nehenehe atu hōʻē mahana, ʻia fāriu mai tāna vahine, ʻaore rā tāna tāne, i niʻa iho i te haʻamoriraʻa e haʻamorihia ra. Te auraʻa ra, ʻua manuia maitaʻi te ʻohipa a te ʻenemi i rave, ā? E nehenehe e parau e, mai te riʻariʻi, mai te riʻariʻi, ʻia tō tātou e pari noa i te ʻenemi, ʻere? ʻO tātou atoʻa nā mua roa. Nō te mea terā hinaʻaro i roto ia ʻoe. E, terā hiaʻai paʻi, e? Nō te mea, ʻua hinaʻaro anaʻe ʻoe e haere i terā vāhi, e tāpae hoʻi ʻoe ʻia haere. Nō te mea, teie mahana, ʻia parau ʻoe i te tamariʻi ē, ʻeiaha e haere i ʻō, ʻaita hoʻi rātou e faʻaroʻo mai. Manaʻo roa rātou te vāhi tā rātou e haere ra e mea maitaʻi. E ʻere. Nō te mea, ʻia tupu anaʻe terā fifi, e riro rātou nā ʻoe, ʻaita hoʻi ʻoe e faʻaroʻo i tō ʻoe metua ē, e parau mai ʻeiaha e haere i ʻō. ʻOia, nō te mea i teie mahana, e avertissement hopeʻa teie tā te Atua e faʻaara mai nei ia tātou i teie mahana. E. Nō te mea ananahi, teie mahana nō ʻoe teie mahana. E. Ananahi e ʻere nō ʻoe faʻahou. Teie, nō reira te ʻāpōtetoro Pauro paʻi parau i terā parau ē, ʻia faʻaroʻo ʻoe i te reo o te Atua ʻia piʻi iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe faʻaʻetaʻeta tō ʻoe ʻāʻau. Mai te peu ē tē hōroʻa mai ra te Atua i te tahi mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou e au ʻia rave, haere anaʻe i roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa, ā? ʻAita atu e vāhi maitaʻi ā tō tātou i teie mahana, mau terā te peʻeraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻua ʻite te Atua e aha te rāveʻa. Tē hōroʻa mai nei te Atua i te mau rāveʻa faʻahiahia nō tātou, ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa tāmau tātou e tō tātou Atua ʻia vai maitaʻi. Mai te peu ē ʻaita, ʻia haere tātou nā niʻa iho i tō tātou iho manaʻo, terā ia tā tātou e ʻite ra i te parau nō te ariʻi Toromona. Te ariʻi Toromona ʻua tae i te hopeʻa o tōna oraraʻa, e maitaʻi ia i te ariʻi Toromona nā roto ia Tāvita. ʻEre? ʻAita tātou i ʻite e aha te mea tā te Atua e vaiiho ra nō te ariʻi Toromona, e nō tātou atoʻa i teie mahana, tā tātou tītauraʻa i teie mahana. Nō te reira ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua. E te parau nā a te Atua tā tātou e au ʻia haʻapaʻo, nō te mea te reira tō ʻoe ora, te reira tōʻu ora, te reira tō tātou ora. Te uiraʻa pāpū nō te pūʻohuraʻa paʻi ia tā tāua haʻapiʻiraʻa Tāpati. E aha te mea e tāpeʻa mai nō tātou i teie mahana, nō tō tātou faʻaroʻo, e tō tātou ʻutuāfare. Tē nā ʻō ra ē ʻia mau maitaʻi e tae noa atu i te hopeʻa. Tē nā reira ra ʻo Mataio 28, ʻīrava 20. E inaha, tē pīhaʻi iho ia vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Mea ʻoaʻoa ʻia faʻaroʻo anaʻe, ʻia tāmau maitaʻi anaʻe te mau tamariʻi o te Atua i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, teie nei mau aʻoraʻa. Reane. ʻOia, pāpū maitaʻi te reira parau. Nō reira, i roto i te Teuteronome pene 28, e te ʻīrava hōʻē i faʻahiti ai ia tiʻa iā ʻoe ʻia faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, e ʻia rave, e te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō te Atua ra tō Iehova iā ʻoe i reira i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Nō reira, e ʻaita ā ia tā tāua parau e parau i teie nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei tāua i te poipoi, maoti rā, ʻo te peʻeraʻa ia i te hinaʻaro o te Atua. E te reira anaʻe te faʻanahoraʻa, ʻōhie, ia e ʻōhie, faʻanahoraʻa hōʻē roa, e nehenehe te Atua, ʻia ʻite mai iā tātou, e tā tātou ʻōpuaraʻa. Nō te mea i haʻamāuruuruhia e te Atua nā mua roa, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 115, 105, e tiʻarama tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau ʻēʻa. Nō reira te hinaʻaro ra e te Atua, e faʻaitoito iā tātou, ʻaita ā tātou e rāveʻa faʻahou. Te ʻēʻa tā tātou e nehenehe e māʻiti, teie ʻēʻa tā Ietu e parau ra, vau te ʻēʻa, te parau mau, ʻoia, te ora. ʻOia, ʻoia. Nō te mea, ʻua riro paʻi teie mau haʻapiʻiraʻa e faʻaitoitoraʻa iā tātou i tō tātou mau ʻutuāfare, mau ʻutuāfare hoʻi ra o te Atua, nā mua roa, tā tātou mau tamariʻi, ʻia nehenehe e faʻahou ā tātou, ʻia poihere faʻahou tā tātou mau tamariʻi, e ʻia faʻahoʻi faʻahou i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Te reira tā te Atua e hinaʻaro. E ʻua riro te reira e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, te mau metua atoʻa, e tamariʻi tā tātou, e faʻaitoito tātou ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi, ʻia haere i te ʻēʻa o tā Ietu e faʻaʻite ra, ʻo vau te ʻēʻa mau, e ʻaita atu, e ʻēʻa faʻahou, ʻoia hoʻi ʻōna anaʻe. Nō reira māuruuru maitaʻi Pāpī Viri, e ʻua tae atoʻa hoʻi tāua, tē tae atu ra hoʻi tāua i te hopeʻaraʻa. Hōʻē noa mea, tā ʻoe hinaʻaro ra e faʻaitoito i te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo mai nei. I roto hoʻi ra tāʻu haʻamanaʻoraʻa, i roto hoʻi ra i te fare maʻi, i roto atoʻa i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia faʻaitoito ā ʻoutou i te taiʻo faʻahouraʻa i te parau a te Atua, e faʻaitoitoraʻa iā ʻoutou i roto ānei i tō ʻoutou mau maʻi, i roto ānei i tō ʻoutou mau fifi tā ʻoutou e fārerei nei. Nō reira māuruuru maitaʻi te faʻaroʻoraʻa mai, e ʻia pārahi iā ʻoutou. Nō reira Pāpī Viri, nā ʻoe ā tā tāua pureraʻa e faʻaoti mai. E faʻaea noa tātou mā te miti i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Māuruuru maitaʻi nō teie taime fānaʻo tā ʻoe e fārerei faʻahou iā mātou i teie vāhi. Vāhi teie e reira mātou e paraparau ai i te tahi mau parau, tē nehenehe e faʻaitoito, tauturu iā mātou i roto i tō mātou oraraʻa tā mātou e ora nei i teie mahana. Mā te faʻahaʻamanaʻo mai ā ʻo ʻoe iā mātou te faufaʻa rahi i te taiʻoraʻa i tā ʻoe ra parau, e te ʻiteraʻa i te faufaʻaraʻa o te parau tā mātou e taiʻo ra. ʻAita atu e rāveʻa tā mātou, maoti rā, ʻo te tāparuraʻa ia i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi ʻāmui mai i rotopū iā mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i te faufaʻaraʻa o te parau tā mātou e taiʻo ra. I roto iā ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, i ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene.